मिन्या, आदि गने जूर किरी ककड़ो लाता। तो लेके आद, एन्देर मना लगिया, असन ताका जब उरखना रओ, अंधी बरना रओ, ताका उरखना रओ, नम्है झारखंड नू, ई राजी नू, होले आ पखना किनार मनो, और आ पखना गुस्तेम ढकनी चुमन गुस्तेम सा, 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 बनुम, बनुम, आद फैल रओ। फैल के होखा पूरा, पूरा विश्व नू, पूरा झारखंड नू ताका बनुम। ए खन्ने गने करदम। आ 6 महीना ता ख़द्दासिन, लंगटा ख़द्दासिन, पेंटिन खाली अत्तार की ककड़ो की लाता। असन आ बग्गे मुरखलिया, कुंगा दूसरा नंजई। आ अभी रहचा घासी पूरा। अइय्या सच्चिकम चिच्चकम। एन बादन निंग्है शक्ति नीन रहचा हेन। इन्ना की इच ककड़ो लाता एन्देर शक्ति नीन। आदिन, 6 महीना ता ख़द्दासिन, ई पेंटिन खाली अत्तार की लंगे बारी, मतलब लाता नू सच्चिकम चिच्चकम। अख़दी और एम 12 झन आलर रहचकम। बरसात गही बेड़ा रहचा अम्मे बह भरा काला। होले ख़द्दस अख़दी अम्म नू इज्जका रहचस। अम्म नू इज्जका रहचस ख़द्दस असन एक अप्पा दरे रे बेटी निंग्है शक्तिन बई। कप्पर के रे 6 महीना गही ख़द्दस रहचस कुक्को ख़द्दस। आस पुटरंगी पद्दा ता रहचस। मतलब सीरा सीता पुटरंगी। एन अगुवा हूँ मंजान, मिशन कुक्कोस, मिशन कुक्को नंदरान, पहें नम्है, अन्ने खानदानी नू इदा, एकासे बोल कि नम्है कुँड़ख़ाई गुसन। मिशनिया री, फादरस गने लड़चा अंदर एन सरना गही बेंजा नंजकन। काहे कि लेके आदि धरम एका बारी देखो, निंग्है बाइबल वाला एका बारी देखो, ओन्टा ओन्टा सवाल गही जवाब नंजान अस्ता, फादरस, सीरा सीता अन्ता से। अंतले, कुँड़ुख़ बेंजा नंजान, और कुँड़ुख़ चेतो ख़द्दे रहने है, पर हम नहीं पता नहीं। ककड़ो लाता गुसन ही बगल पद्दा, कुतरुंगी वाली।